Rombonganna Indo' Mangesu, rombonganna Indo' Mangesu, Sandangan Mappak, rampo lako Bapa'na Lia. Rombonganna Bapa' Joasun, rombonganna Bapa' Joasun, Lembang Kotun, rampo mempatu lako Bapa'na Lia. Rombonganna Bapa'na Clinton, rombonganna Bapa'na Clinton, rampo lako Bapa'na Lia. Rombonganna Naomi Kamoran, rombonganna Naomi Kamoran, Kesok Mappak, rampo lako Bapa'na Lia. Rombonganna Bapa' Nah, saya sudah kasih nomormu. Ben, rombonganna Bapa' Ben, Petarian Simbuang, rampo lako Bapa'na Lia. Rombonganna keluarga Nenek Sandi, rombonganna keluarga Nenek Sandi Kau, Lembang Poton, rampo lako Bapa'na Lia. Rombonganna keluarga Nenek Mikael, rombonganna keluarga Nenek Mikael, domai Lembang Gasing, para pemimpin dari, rampo mempatu lako Bapa'na Lia. Itu Win anaknya anu. Rombonganna keluarga Pendeta Martin Tangibali, Makale, rampo mempatu lako Bapa'na Lia. Rombonganna keluarga Nenek'na Briti, Tako dan Makale, rampo mempatu lako Bapa'na Lia. Rombonganna Pendeta Doktor Yohana R. Tangirerung, Lembang Dayata, Komite, rampo lako Bapa'na Lia. Rombonganna keluarga Bapa' Pelise, Tarongko Makale, rampo mempatu lako Bapa'na Lia. Rombonganna keluarga Bapa' Intan, Tarongko Makale, rampo mempatu lako Bapa'na Lia. Rombonganna keluarga Ardi Bombing, Tawak Tamuakai, rampo mempatu lako Bapa'na Lia. Rombonganna Dui Nite, Kende Tallo, daya mai Rantepao, rampo mempatu lako Bapa'na Lia. Karampoanta mempatu lako Bapa'na Lia, katongkonanta mai ri tutun lako Mama'na Lia sisola ma'anak. Umpaorongan mamase Ah, sila, sila, iya. Lako nene'na, ambe'na, indo'na, pekanna, siulu'na, kumua karampoanmi la natimang ma'bulo lollong, narande kaeran ma'tallang tang kelesoan. Siterena, Iya, iya. Nah, kamu suruh bicara kah? Suruh bicara. Iya, Bapak Tanatu. Oh, iya, iya, oke, baik ya, silakan ya. Ah, kayaknya, anu, padat sekali di sini, ya. Saya berada di kota sana. Ada kamera, ada yang mau putar-putar, ya, nanti bikin anu. Tapi aku lihat, kan, mudah-mudahan. Ya, ya. Nanti kalau di rumah, saya tanya, gua tuh ada di atas, ya. Rombonganna Ani Kamoran, Batu, Mama'na Garen, Tana Malia, Rantekai, rampo mempatu lako Bapa'na Lia. Rombonganna Nenek Belo, Batu, Bapa'na Ni Limbung, Buta Poton, rampo mempatu lako Bapa'na Lia. Rombonganna Rani Ruba, Apa daging? Ini daging, bawa nanti di rumah. Weh, tidak bisa kamu. Apami? Oke, terima kasih, Kak. Oke, terima kasih. Oke, oke. Buang merarang. Ya. Ya, oke, selamat. Ya. Bunga Karareng, rampo mempatu lako Bapa'na Lia. Rombonganna keluarga Ambe' Turun, Kesok Mappak, rampo mempatu lako Bapa'na Lia. Rombonganna Bapa' Agata, Sandangan, rampo mempatu lako Mama'na Lia. Rombonganna Pauyangan, Sandangan, rampo mempatu lako Mama'na Lia. Rombonganna Mama Felix, Muakai, rampo tongkon mempatu lako Mama'na Lia. Rombonganna Nenek'na Felix, Lombe Sandangan Mappak, rampo mempatu lako Mama'na Lia. Rombonganna Bapa' Agusti, domai Mengkendek, rampo mempatu lako Mama'na Lia. Rombonganna Samuel Boroan, Ma'dika, Sandangan, rampo mempatu lako Mama'na Lia. Rombonganna Indo' Pakau, Sandangan, rampo mempatu lako Lia. Umpaorongan mamase lako batang di kaleta Lia sisola to parerenna, kumua karampoanta natimang ma'bulo lollong, narande kaeran ma'tallang tang kelesoan. Siterena, rombonganna Nenek Biel, Ulusalu, rampo mempatu lako Bapa'na Yansen. Rombonganna keluarga Nenek Dina, yong mai Ulusalu, rampo mempatu lako Bapa'na Angel. Rombonganna Nenek'na Lawrence, yong mai Ulusalu, rampo mempatu lako Bapa'na Yansen. Rombonganna Nenek Malingso, Bapa'na Ari, Tondon Makale, rampo mempatu lako anak to mate. Rombonganna Mama Kiel, sia Mama Kiel, lo' mai Pemanukan, rampo mempatu lako sia Mama'na Seki. Rombonganna Siung Panggeso, rombonganna Siung Panggeso, sambali' mai Mamullu, rampo mempatu lako Bapa'na Seki. Rombonganna Pendeta Martin Tangibali, Makale, rampo mempatu lako Frans S. Palloan. Rombonganna Doki Palloan, yomai Papua, rampo mempatu lako Frans S. Palloan. Rombonganna Tumonglo Palloan, Intan Jaya Papua, rampo mempatu lako Frans S. Palloan. Rombonganna Bongga Palloan, rombonganna Bongga Palloan, Takodo Bonggakaradeng, rampo mempatu lako Frans S. Palloan. Rombonganna Anto Paumanan, rombonganna Anto Paumanan, yong mai Mamasa, rampo mempatu lako Frans S. Palloan. Rombonganna Dokter Hitari Anna Sarambu, daya mai Rantepao, rampo mempatu lako Frans S. Palloan. Rombonganna Nenek'na Mikael, rombonganna Nenek'na Mikael, domai Lembang Gasing, Mengkendek, rampo mempatu lako Frans S. Palloan. Rombonganna Mama Ranti, rombonganna Mama Ranti, Ariang, Gandang Batu, rampo mempatu lako Mama'na Angel. Rombonganna Mama Ranti, Ariang, Gandang Batu, rampo mempatu lako Elvin Patarru. Rombonganna Mama Ranti, rombonganna Mama Ranti, Ariang, Gandang Batu, rampo mempatu lako sia Bapa'na Seki. Rombonganna keluarga Bapa' Rista, Tondon Makale, rampo mempatu lako Mama'na Mama'na Angel. Rombonganna keluarga Bapa' Rista, Tondon Makale, rampo mempatu lako Epping. Rombonganna Kasiturusan Karyawan Sembilan Jaya Makale, rampo mempatu lako Tanta Epping. Rombonganna keluarga Lia Tulak Randabunga', Makassar, rampo mempatu lako Petua. Rombonganna keluarga Mama Dion, Ramatta Tulak Randabunga', Jakarta, rampo metanna male' tu'u te metua. Rombonganna keluarga Mama Arsen, Batu Pani Randabunga', Tondon, Tampangallo, rampo metanna male' tu'u te metua. Rombonganna keluarga Bapa' Kirei, Tondon, Tampangallo, rampo metanna male' tu'u te metua. Rombonganna keluarga Bapa' Elnat, Batu Maris Tulak Randabunga', Surabaya, rampo metanna male' tu'u te metua.